اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Yi bolo Isma'il wawu Jibra'il, wasiyati. Yi bolo Jibra'il, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahu Ta'ala, Muhammad, Isma'il Muhammad, Allahu Ta'ala. Ayo barafi abuhu di matuta wunu-wunu ula'o Isma'il kemana wunu tasbih o diati mario. سبحان العلي العظيم، سبحان ذي الملك العظيم، سبحان ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Sifat bertutur kata berkata, bertutur. Wawu tasbih سبوح قدوس رب العالمين الأرباب. سبحان العظيم. Uwaliyo Jibra'ilu, Muhammad, tarakati botiya, yi bolo Jibra'ilu, Muhammad, adata malaikati botiya. Dara Allahu Ta'ala ta motabataliyo kumi Al-Qur'an, maka Al-Qur'ani adamati ngamiya. ما يعلم جنود. Muhammad, wu Muhammad, mana barutu puja Allahu Ta'ala, Muhammad. Ma aradu wa tadata sigi saleyo bihi to odo bihu unta ya betul neraka. Wawu ta'ati al-basarati kibla mutulite, tata Muhammad mayi Jibra'il, wawu uwata papa Jibra'il. Mala wal musata al-wajat wa kudu wawu to dunia, ya Jibra'il, wu Muhammad. Iya Ta'ala adilatamu wa alatatamu wa yatim kama Al-Qur'an mayi to delomo Qur'ani. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Debo boli'iyo tutu-tutu tutu ta Allahu Ta'ala tamu. Hipo to akan mawali ori tasigi sali ori tat muhammad tuwa tamu ada dan taya sigi sali ori tutu kota. Wa waliya runtinga runtinga tulu ati oge huwa ti awati wala kali tete tete Muhammad tete Israel. Wa tafakkara Israel. Harus mau wa ummati dunia. Iya bala ulun karain ulu ya Muhammad ta adil mafu perlukan la iliyo beriyan mapapateta matul orang mawaliyo. Waladat matul ulama mardunga mawala dada tara haski salam ulama matul matul tumpah adil tularaka. Wa mulihe wa mudule wa mudatul umma bala hitam tawata tuwai maita. Tetelanjuti wa mulitanyi marae wa yauta papanolaji marae nuru wa malu bisa mawai adumatiye. Iya bala orang negara Muhammad ta adil mawai mawai kuat nikah yuhalai umma. Hema zina orang orang kori padat mat mawai mawai rumah tangga taharat dariyo. Wawi anjurata pun mawaliyo udil motor titi wa mutmudil tatatil hammadi tatul hajat jikaraeru. Wal tafakara jikaraeru. Amaru sata aru titru dunia. Iya, Muhammad, Ta'ala, Ta'ala, sikisa, sikisa, bertutu maleta. Wa ma tatahu wa taturu إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Debo lema tutu-tutu arapa boyito, pate ma pilodutu Allah ta bobotulati. Wa adabu amanatulati, wa rahmani mongoli ta odito aluti mongoli ma popomremel Allah Ta'ala, ta motoro untung timongoli. Wawu ta motolele to tolata hipali-pali u hikimatu mohe odelo nyawaliyo potoli nyawaliyo. Wawu mama al-arbab wawu antum wawu tulale umma, wawu mati mohe tuliyunna. Wa padango boyito batulu hululame ma yoti moyito ma hepombolo padango tulu boyito. Te tati Muhammad lohitu tani Israel, wolo ta papa lo Israel, ma lo beserta ukeke ino botiye.